Aski urukïpan jilatanaka, kullakanaka. Nayan sutixax Elizabeth Mendoza Huanca. 41 maranitwa, aka Altupata marka jakasiritwa. Nayaxa kimsa wawanitwa. Pä yuqa, mä phucha. Jilïri yuqaxaxa 14 maraniwa. Ukharis phuchaxaxa 11 maranirakiwa. Ukat sullkïr wawitaxaxa, jupaxa 4 maranirakiwa. Nayax irnaqäwixaxa arxatiriwa. Tata, awkixas mamaxas jakasiskiwa. Tataxax 75 maraniwa. Mami, taykaxasti 64 maranirakiwa. Nayan wila masinakaxax paqallquniwa. Nayampix kimsa qallqunipxtwa. Nayan jilïrixaxa chachawa. Ukhat nayaw jutta. Nayan sullkanakaxaxa kullakanakarakiwa. Ukhamasti nayax aka aymar laxra yatiqawaya munayätxa yanapt'añataki. Aka kawkhans nayax irnaqastxa, ukharuw purt'anipxi, kunakasta jilatanaka, kullakanakaw purt'anipxi. Mayninakax janiwa castellano aru parlañ yatipxiti. Aymarkamakiw parlapxi, ukat nayaxa yatiqañ munayätxa, jupanakampi, jupanakaru yanapt'añataki. Uk'akispawa, yatichiri, yuspagara.